ມາຕໍ່ທີ່ຂ່າວກອງປະຊຸມປຶກສາຫາລືທາງດ້ານການເມືອງຂັ້ນລັດຖະມົນຕີ ລະຫວ່າງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງຮາໂນ້ຍ. ໂດຍຕອບສະໜອງຕາມຄຳເຊີນຂອງສະຫາຍ ເລ ຮວຍຈຸງ ເລຂາທິການສູນກາງພັກ, ລັດຖະມົນຕີກະຊວງການຕ່າງປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດສັງຄົມນິຍົມຫວຽດນາມ, ສະຫາຍ ທອງສະຫວັນ ພົມວິຫານ ກຳມະການສູນກາງພັກ, ລັດຖະມົນຕີກະຊວງການຕ່າງປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ໄດ້ນຳພາຄະນະຜູ້ແທນກະຊວງການຕ່າງປະເທດເດີນທາງຢ້ຽມຢາມ ແລະ ເຮັດວຽກຢູ່ສາທາລະນະລັດສັງຄົມນິຍົມຫວຽດນາມ ເພື່ອເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມປຶກສາຫາລືທາງດ້ານການເມືອງຂັ້ນລັດຖະມົນຕີຄັ້ງທີ 12 ລະຫວ່າງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ໃນວັນທີ 17 ເຖິງວັນທີ 20 ທັນວາ 2025 ເຊິ່ງເປັນກົນໄກການຮ່ວມມືປົກກະຕິຂອງທັງສອງກະຊວງທີ່ໄດ້ຜັດປ່ຽນກັນເປັນເຈົ້າພາບກັນໃນທຸກໆປີ ເພື່ອປຶກສາຫາລື ແລະ ແລກປ່ຽນຄຳຄິດເຫັນຕໍ່ກັບບັນຫາຕ່າງໆ ແນໃສ່ໃນການປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການເສີມຂະຫຍາຍ ແລະ ຮັດແໜ້ນສາຍພົວພັນມິດຕະພາບອັນຍິ່ງໃຫຍ່, ຄວາມສາມັກຄີພິເສດ, ການຮ່ວມມືຮອບດ້ານ ແລະ ຫຸ້ນສ່ວນຍຸດທະສາດລະຫວ່າງລາວ-ຫວຽດນາມ, ກໍຄືລະຫວ່າງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດ ໃຫ້ນັບມື້ນັບແໜ້ນແຟ້ນຍິ່ງໆຂຶ້ນ. ກອງປະຊຸມປຶກສາຫາລືທາງດ້ານການເມືອງໃນຄັ້ງນີ້ ແມ່ນໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນເຊົ້າຂອງມື້ວັນທີ 18 ທັນວາ 2025 ທີ່ນະຄອນຫຼວງຮາໂນ້ຍ ໂດຍການເປັນປະທານຮ່ວມຂອງສະຫາຍ ທອງສະຫວັນ ພົມວິຫານ ແລະ ສະຫາຍ ເລ ຮວຍຈຸງ ພ້ອມດ້ວຍຜູ້ຕາງໜ້າຈາກບັນດາກົມກ່ຽວຂ້ອງຂອງທັງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດ ແລະ ສະຫາຍ ວະລະໄຊ ເລັງສະຫວັດ ຮອງຄະນະພົວພັນຕ່າງປະເທດສູນກາງພັກແຫ່ງສູນກາງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນໂອກາດໃນຄັ້ງນີ້ ທັງສອງຝ່າຍກໍໄດ້ມີການຮ່ວມກັນຕີລາຄາຄືນເຖິງການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດບັນດາຂໍ້ຕົກລົງການຮ່ວມມືກັນໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ, ແລກປ່ຽນຄຳຄິດເຫັນຢ່າງກົງໄປກົງມາກ່ຽວກັບສະພາບການພາກພື້ນ ແລະ ສາກົນ ແລະ ບັນຫາອື່ນທີ່ທັງສອງຝ່າຍນັ້ນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ, ພ້ອມທັງໄດ້ວາງທິດທາງແຜນການໃນຕໍ່ໜ້າ ເພື່ອເປັນການຍົກສູງກົນໄກການຮ່ວມມືລະຫວ່າງສອງກະຊວງ ໃນການເປັນເສນາທິການວຽກງານການຕ່າງປະເທດ, ການຕິດຕາມ ແລະ ຊຸກຍູ້ບັນດາກະຊວງ ແລະ ຂະແໜງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງທັງສອງປະເທດ ໃນການຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍທິດຊີ້ນຳ ແລະ ຂໍ້ຕົກລົງຂອງການນຳຂັ້ນສູງຂອງທັງສອງປະເທດ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການພົວພັນຮ່ວມມືນັບມື້ນັບມີປະສິດທິພາບ, ປະສິດທິຜົນ ແລະ ນຳເອົາຜົນປະໂຫຍດຕົວຈິງມາສູ່ປະຊາຊົນສອງຊາດ ລາວ-ຫວຽດນາມ. ສອງຝ່າຍຍັງໄດ້ສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍ ແລະ ຕີລາຄາສູງຕໍ່ກັບການຍົກລະດັບການພົວພັນຮ່ວມມືເຂົ້າສູ່ລະດັບໃໝ່ ເພື່ອແທດເໝາະກັບສະພາບການໃນພາກພື້ນ ແລະ ສາກົນໃນປັດຈຸບັນ ກໍຄືຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການໃນການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດພື້ນຖານເສດຖະກິດຂອງທັງສອງປະເທດ ເປັນສາຍພົວພັນມິດຕະພາບອັນຍິ່ງໃຫຍ່, ຄວາມສາມັກຄີພິເສດ ແລະ ການຮ່ວມມືຮອບດ້ານ ແລະ ຫຸ້ນສ່ວນຍຸດທະສາດ ລະຫວ່າງລາວ-ຫວຽດນາມ, ຫວຽດນາມ-ລາວ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການພົວພັນຮ່ວມມືຂອງທັງສອງປະເທດນັບມື້ນັບແໜ້ນແຟ້ນ ແລະ ແຕກດອກອອກຜົນຍິ່ງໆຂຶ້ນ, ນຳເອົາຜົນປະໂຫຍດທີ່ແທ້ຈິງມາສູ່ປະຊາຊົນສອງປະເທດ. ສອງຝ່າຍຍັງໄດ້ຕີລາຄາສູງຕໍ່ກັບການພົວພັນຮ່ວມມືຂອງທັງສອງປະເທດໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ ທີ່ສືບຕໍ່ໄດ້ຮັບການພັດທະນາຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງໃນທຸກຂົງເຂດ, ເຫັນໄດ້ຈາກການພົວພັນຮ່ວມມືທາງດ້ານການເມືອງ, ປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ, ສືບຕໍ່ມີຄວາມໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈເຊິ່ງກັນແລະກັນ ແລະ ການຮ່ວມມືໃນລະດັບສູງສຸດ ແລະ ການແລກປ່ຽນການຢ້ຽມຢາມ ລະຫວ່າງການນຳຂັ້ນສູງຂອງທັງສອງພັກສອງລັດ. ພິເສດແມ່ນການພົວພັນຮ່ວມມືທາງດ້ານການຄ້າການລົງທຶນຂອງທັງສອງປະເທດກໍຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ມູນຄ່າການຄ້າສອງສົ້ນໃນຕົ້ນປີ 2025 ບັນລຸເກືອບ 3 ຕື້ໂດລາສະຫະລັດ ແລະ ການລົງທຶນຂອງທາງຫວຽດນາມຢູ່ ສປປ ລາວ ກໍສືບຕໍ່ຢູ່ໃນຖັນແຖວ ກໍຄືແຖວໜ້າຂອງບັນດາປະເທດທີ່ມີການລົງທຶນຢູ່ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ເຊິ່ງປະກອບສ່ວນສຳຄັນເຂົ້າໃນການສ້າງວຽກເຮັດງານທຳ ກໍຄືການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ. ສະເພາະການພົວພັນຮ່ວມມືລະຫວ່າງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ແມ່ນສືບຕໍ່ມີການສະໜິດແໜ້ນຕະຫຼອດໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ, ບັນດາກົມ ແລະ ສຳນັກງານຕາງໜ້າການທູດຢູ່ຕ່າງປະເທດລະຫວ່າງສອງປະເທດ ກໍໄດ້ມີການພົບປະແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນຂ່າວສານນຳກັນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ແລະ ຈະສືບຕໍ່ເພີ່ມທະວີໃນການພົວພັນຮ່ວມມື, ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນເປັນເສນາທິການໃຫ້ແກ່ຂັ້ນເທິງໃນການຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມການພົວພັນຮ່ວມມືໃນຂອບສອງຝ່າຍ ແລະ ຫຼາຍຝ່າຍ, ສືບຕໍ່ໃນການຊຸກຍູ້ ແລະ ຕິດຕາມບັນດາກະຊວງ, ຂະແໜງການຂອງທັງສອງປະເທດໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຂໍ້ຕົກລົງຮ່ວມມື ຂອງທັງສອງກະຊວງໃນໄລຍະ 2026 ເຖິງ 2030 ໃຫ້ປາກົດຜົນເປັນຮູບປະທຳ. ສຳລັບທິດທາງແຜນການໃນຕໍ່ໜ້າ, ທັງສອງຝ່າຍແມ່ນເຫັນດີທີ່ຈະສືບຕໍ່ໃນການຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍຜົນສຳເລັດໃນວຽກງານຂອງການຢ້ຽມຢາມລັດຖະກິດຢູ່ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວຂອງສະຫາຍ ໂຕເລີມ ເລຂາທິການໃຫຍ່ພັກຄອມມູນິດຫວຽດນາມ, ຜົນຂອງກອງປະຊຸມພົບປະປະຈຳປີ 2026 ລະຫວ່າງສອງກົມການເມືອງລາວ-ຫວຽດນາມ ແລະ ຜົນຂອງກອງປະຊຸມຄັ້ງທີ 48 ຂອງຄະນະກຳມະການຮ່ວມມືທະວິພາຄີລະຫວ່າງສອງລັດຖະບານລາວ-ຫວຽດນາມ ແລະ ສືບຕໍ່ປະສານສົມທົບກັນຢ່າງໃກ້ຊິດ ເພື່ອກະກຽມໃຫ້ແກ່ການແລກປ່ຽນຢ້ຽມຢາມເຊິ່ງກັນແລະກັນຂອງການນຳຂັ້ນສູງໃນປີ 2026 ທີ່ຈະມາເຖິງນີ້. ກອງປະຊຸມປຶກສາຫາລືທາງດ້ານການເມືອງປະຈຳປີລະຫວ່າງສອງກະຊວງການຕ່າງປະເທດລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ແມ່ນກົນໄກທີ່ມີຄວາມສຳຄັນໃນການເສີມຂະຫຍາຍການຮ່ວມມືລະຫວ່າງສອງຂະແໜງການຕ່າງປະເທດລາວ-ຫວຽດນາມ ໃນຖານະເປັນເສນາທິການທາງດ້ານການຕ່າງປະເທດໃຫ້ແກ່ພັກ ແລະ ລັດ. ພິເສດໃນການເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້, ສະຫະພັນແມ່ຍິງກະຊວງການຕ່າງປະເທດ ນຳໂດຍ ພັນລະຍາລັດຖະມົນຕີກະຊວງການຕ່າງປະເທດ ກໍໄດ້ມີການພົບປະແລກປ່ຽນຄຳຄິດເຫັນຮ່ວມກັນກັບບັນດາພັນລະຍາລັດຖະມົນຕີກະຊວງການຕ່າງປະເທດຫວຽດນາມ ແລະ ສະຫະພັນແມ່ຍິງກະຊວງການຕ່າງປະເທດຂອງຫວຽດນາມ ເພື່ອຊຸກຍູ້ການຮ່ວມມືລະຫວ່າງ ສອງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ໃຫ້ນັບມື້ນັບມີການຂະຫຍາຍຕົວຍິ່ງໆຂຶ້ນ.